Хӏуагӏахъа апны ажвлара бзазара гӏашӏыхатӏ хӏхӏварыквын хӏгьымгӏващушзапӏ. Арат амшква йакӏвшаз анйаракви айззаракви рсатыр йалапӏ Апсадгьыл абаза жвлара организацияква радкӏылара алачӏварагьи. Июль 26 ауаъа йалу адкӏылараква июль 23-пи 24-би йакӏвшаз абаза культура-спорт фестиваль шадыргалыз, йшакӏвшаз йалачважватӏ. Хӏызту асквш ацӏыхъвадза йырхъйачӏву ауысква рсатыр лырхтӏ. Ауаъа йалашватӏ абазаква йырзынарху ахабза анархара джвыквыжьлара ауысква, хӏуагӏахъа рыхъазла магӏны ду зму агвыргъьахъвква рацырхъьапӏара, акъральыгӏва грантква ргӏапшдзгарала ауысква, датшагьи. Йацгьи Полиглот колледж апны акультура уысынкъвгагӏвчви Алашара адкӏылара апрезиденти райчважвара акӏвшатӏ. Алачӏвара йалаз дасузлакӏгьи акультура йапщылу, ауи згвы азыцхӏауа, ауи йалахьхуш йазхъвыцуа дгӏвычӏвгӏвысын. Ауи акӏвзапӏ йаргьи 5 минуткӏ йнадзара атахъыз агӏачважвараква гвакъвпрала йзырчвыз. Азджьакӏ йшырхӏвазла, уахьчӏвала агӏвадыгьи тшпахӏгылапӏ, хӏтышушма момкӏва хӏгӏанхушма, хӏылахь хӏара хӏакӏвпӏ йызнапӏыцӏу. Ауаса щардагӏв хӏуачӏвымш лашара злуш чакь гьазгӏаргуам, йхӏыму байара хӏзыхчузтын. Щарда йгӏаншитӏ йхӏыму анхӏхъаштылхуа. Хӏапхъала йаъаз, йбзазаз ауагӏа йырчпаз, рпхдзыла йгӏандыршаз, ауи хӏхъаштылхитӏта, закӏгьи хӏымамызшва, адуней апны закӏгьи гӏанхӏмыршазшва акӏвпӏ хӏшчважвауа ара апны йгӏачважвауа зымгӏва. Хӏгьихъымцӏуатӏ, хӏаъапӏ, хӏаъазлуштӏ. Ауи схӏвитӏ, йанакӏвызлакӏгьи схӏвуштӏ са. Зынцӏра шабгу ажва йапщылата йынхауа Аджьбакь Хӏаджьисмель йгӏаликӏгӏатӏ хӏреспублика радио йрыму афонд байа уахьчӏва заджвгьи шгӏаймрысабапуа, ауаъа йану адуней йыквхам ахӏбачва руасаражвра уахьчӏва заджвгьи штшазынаймырхауа. Анйара йалаз йгӏалыркӏгӏатӏ хӏуыс пахьла ймгӏвайсра ахъазла уахьчӏвала программа лыхта йнырхара шатахъу. Дасугьи ари ауыс архъйаща шибауа гӏайхӏварныс лшара йаутӏ. Асабигӏзартаква йызларыдынхалуаш аметодичкаква лыхра атахъыпӏ уахьчӏва. Ауи акӏвымкӏвагьи, ауи асаби хъвмарщаква йаъакву апхъанчӏви къвалыджвгьи дшамсуаш гвынгӏвырапӏ. Абаза хъвмарщаква хӏва апхьага хвыцкӏ гӏадщтызтын ант-абачвагьи гӏарцхърыгӏуштӏ, дара асабиквагьи рымаджьащахъвата йапшуаштӏ, асабиква рыквыргӏапста, асуратква йхъагьи алагылата ауи чпара шатахъу. Ауи акӏвымкӏвагьи, агазет йгӏанхӏцӏауа хӏалаган йгӏашӏахӏрысхтӏ. Ауи гьзгӏашӏахӏрысхыз, ауи хӏгьхӏнархарым, агазет ауаъара площадь ахӏыркӏырнысгьи хӏгьаквитӏым, асаби журнал, асаби ажвар. Асабиква ажва щарда гьырдырам. Ауи детский словарикква хӏчпата садикызтынгьи, унагӏвапхьадзазтынгьи асабиква рнапӏыцӏазтын, ауигьи хӏбызшва днарыпуштӏ, хӏбызшва ахчуштӏ, хӏцӏасква, хӏкультура йхӏымаз ахчуштӏ. Сара сшазхъвыцуала, зымгӏва рацкӏыс йнархара хъадата йаъу абызшва акӏвпӏ. Ауи аунагӏва апны угӏалагата йгӏахъауцалуамцара асабигӏзарта, ауи амщтахь апхьарта, йхӏаракӏу апхьарта. Араъа мачӏкӏ апышвтра гӏаншатӏ, йшгӏалхӏкӏгӏазла йхӏаракӏу апхьартаква, апхьарта афакультет апны апхьагӏвчва гьадгылхуам, арыпхьара ауыс зцӏарата йгӏагылтӏ уахьчӏва. Абауи хӏхӏвауа зымгӏва ащарда зпщылу апхьартаква арыпхьара. Ауи амщтахьлагьи талант зму асабиква, абызшва бзита йыздыруа, алитература бзита йзыгӏащтӏыхуа, ауат ауи йгьаланхахуам апхьарта амщтахь. Ауи ауаса йзыъу хӏбзазара апны гыларта багъьа гьрымам. Сзалабзапӏгьи йхӏвум ачкӏвын йа апхӏвыспа, ари бзазагата йсзалпӏ гьырзыхӏвумта, ауи акӏвпӏ зымгӏва зхъшахъыцӏуа. Акультура ахчарала, ауи ащаквыжьрала йчпачӏву ачӏвырхъаква рсатыр йалапӏ Абаза театр апны ансисквша асаби ргылчӏвкӏ йгьи ахӏбачва рыхъазла ргылчӏвкӏ шӏыцта йрыхӏазырра, анадылраква рпны ахабза нкъвгаща гватра азалхра, йгӏацӏцӏуа апхьагаква рнардзара архъвыхра, датшагьи щарда. Дасузлакӏгьи талант йахьшӏашаз зкӏкӏыз, ауи аталант йрыму асабиква йрыртырныс, ауи рталант йагӏвыршауа амца тӏакӏв рыларцӏырныс, асабиква рдырра, рчпаща, ргаща, рымара шгӏацӏцӏуаш, дасузлакӏгьи щтахь, дасузлакӏгьи йынасып шгӏацӏцӏуаш, ауаса амгӏва хӏтахӏыргылырныс, зымгӏва хӏалата ауи апш программа загӏагӏвта, дасузлакӏгьи рабочая группа йацынхуш, агьиуаш, дасузлакӏгьи йымгӏва йтаргылуаш йдыррала, ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ йахьчӏва, йаквшвуштӏ ауаса йызбитӏ ала йхӏвузтын. Айззара апны ажванакъат йгӏаргыз зымгӏва аъачӏвагӏвчва гвып йлырхуаш апрограмма йаларцӏарныс рхӏватӏ. Апрограмма шхӏазырхауа ауи рхъйара замана йшысла йджвыквырцӏуштӏ. Квициния Инна, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква.